Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Fakamua, ko e aho nei ne kua fakailoa ai he Fakatufono, kua fai maveheaga tuai a lautolu mo e Kiwibank ke taute e tau gahua fakahū tupe i Niue. Ko e Kiwibank ko e matakau ne fakatū ai he Fakatufono Niu Silani ke 10 e tau tau kua mole. Mo e ko e tau maveheaga ne kua taute ai ke fakamukamuka ke he tau puhala fakahū tupe tau tagata he motu, mo e tau matutakiaga foki mo e tau fale tupe i Niu Silani. Kua lahi e fiafia he Matua Palemia ha kua fai fakatokaaga tuai ma e tau fale fakahū tupe ma e motu. Kua lahi e fiafia haaku, fakailoa ai kua fakamooli ne fai e fakaholoaga ke kau fakataha ai mo e matakau Kiwibank, ke taute e taha fale tupe ke lata ai mo e tau tagata ha tautolu he motu nei. Ti ko e heigoa e tau fakatokaaga he magaaho nei, ke lata ke mau tau tiuti ka he tau tagata ke he magaaho ka pehē kamata e fale tupe nei? Ko e tau amanakiaga he magaaho nei ke taute ai e fakatū he Fakatufono taha matakau ke gahua ai fakaeseni mo e Kiwibank, fakaaoga ai e tau fakagahuahuaaga Kiwibank i New Zealand, taute e tau accounts ke maeke ia tautolu ke moua e tau tupe ha tautolu he motu nei, mo e maeke foki ni ke moua e tau tupe i New Zealand. Ko e magaaho nei ko e ha tautolu a fakatokatokaaga, nākai kehe mai mo e ha tautolu a tau fakatokatokaaga he magaaho ne fakaoti e Westpac mo BSP, ko e liu ni ke he ha tautolu taute e tau bank accounts foou, ke lata ai mo e tau fakatokatokaaga nei, ke tuku aki e tau tupe ha tautolu. Ko e tau mena ne kehekehe fakatote mai ha kua to nākai fai bank book, ko e mena ka fakaaoga he magaaho nei, ne onoono a mautolu ke taute, ko e tau debit cards. Ti tuku hako ni e tau tupe haau ki loto, fakaaoga ai foki e koe, ke moua e tau tupe haau mai he bank, ke moua e cash ka ko e manako ki ai, po ke totogi aki e tau tau koloa haau, kaeke kua fakamooli ai foki taha fakaholoaga ne kua amanaki a mautolu ke taute he magaaho nei, ke lata mo e EFTPOS. Kua fai amaamanakiaga he magaaho nei ke lata mo e fakaotiaga he tau fakaholoaga foki ke he kautaha fale tupe ko e Bank of South Pacific. Ko e amaamanaki a mautolu ke taute e fakaotiaga mo BSP he mahina Mati, ti kamata e tau fakaholoaga ke fakahoko atu ai ke he kamataaga he mahina, e fakahiku he mahina Apelila he tau nei. Ti ko e tau fakatokatokaaga e tokoni hila a tautolu. Ko e mena ia amanaki ti oti fua e tau mena nei. Ha i ai e fakafetuiaga ne kua amanaki e BSP ke taute mo e Fakatufono Niue, ke lata mo e tau tupe he tau tagata ha tautolu ne toka ai ki loto ia lautolu, mo e hiki atu ai ke he agency foou e mogonei, ke kau fakataha mo Kiwibank. Kua lahi e fakaaue he Fakatufono ke he Bank of South Pacific, ha ko e ha lautolu a tau gahua ke he motu, tali mai he tau 2004. Ko e maveheaga mo e Kiwibank ne talahau he Matua Palemia, to fakatoka ai ke lima e tau, to liu ke fai onoonoaga ki ai. Ko e Aho Tapu ne mate e hila ke he faahi tokelau he motu, hoko atu ai ki Liku, ha ko e lekua ke he taha he tau kave hila ki Makefu. Kua mafiti e faahi gahua hila ke o atu ai ke taute e lekua, mo e kua tuaha kua lauia ha kua hoko e vai ki loto he taha he tau kave hila nei, ke he vahāloto he kaina ha Eva Barry, mo e loto malē he maaga. Ko e tau lekua pehē nei ne kua fa mahani ke kitia ha kua tuai ai e tau keipolo nei, mua atu ha kua molea e 30 tau he fakaaoga. Ne pehē mai e takitaki he faahi malolō hila ko Speedo Hetutu, na fa mahani e matakau gahua haana ke 6 e tulā ke kumikumi, ke moua e lekua mo e fakamaumau. Ka e pihia foki ni ke he Aho Tapu kua mole, kua lahi foki e palapala he aho, mo e kua maeke a lautolu ke taute e lekua mo e liu laia e hila, fakamoui ke he matahola 5 he magaaho afiafi. Kua lahi foki e fakaaue ha lautolu he talahau mai, ha kua mau tuai e taha kave hila he tuku hifo he tau kave foou, ke he matakavi ia foki ni i Makefu, i lalo hifo he fakaholoaga EDF 10, kua maeke ke fakaaoga e kave foou ia, ke liuaki ai e tuaga he hila ke he tau maaga he faahi tokelau he motu. Ko e pogipogi neafi ne taha e tagata ne kua tō mai ai he pasikala afi ke he palia i Tapeu. Kua hohoko atu ai e tau leoleo mo lautolu mai he faahi malolō tino, ke lagomatai atu ai ke he matakainaga palagi nei, mo e kua tā atu ai a ia ke he fale gagao ke fai kitekiteaga ke he haana tau pakia. Ka e talahau ai he faahi gahua leoleo, kua liga kua lahi e momole he puhala tū, ha kua tō e uha, mo e kua ole atu ai foki a lautolu ke he tau tagata ke fakaholo fakaeneene e tau peleoafi ke he tau puhala tū, mua atu kaeke kua tō ai e uha. Ko e tau manatu tupetupe he tau tagata kua loga lahi, ha ko e tau moko ikiiki ne kua kitia ai ke he tau loto kaina, mua atu he mole atu e tau magaaho kua tō ai e uha. Talahau e faahi puipui moko ko e tau moko nei, nākai la fai tala ne kua pehē kua fai lekua, ke pehē kua moumou e tau akau. Mo e hane fai kumikumi a lautolu ke kitia ko e tau moko fēfē. Kitia foki mo e fai manatu fakakite falu a tau tagata ha kua kitia kua lahi foki e moko mokefu ke he motu ne kua aofia e tau akau kehekehe, mo e pihia foki ni ha lautolu a tau manatu tuaha. Kua ufia oti e tau akau, laulahi e tau akau ke he mokefu, ti ai fai, ti ka ufia e tau akau ke he mokefu uli nei, ai fai, ai tupu mitaki e kai ke lata mo e tau moko nei. Ne o mai e tau moko nei, kumi kai ke he ha tautolu a tau loto kaina, ha kua tau puhala kai ha lautolu kua ufia oti ha ko e mokefu uli nei. Pehē e faahi puipui moko liga ko e taha kakano foki a ia, ha ko e tau matakavi ne kua fa mahani ai e tau moko nei ke moua kai, kua aofia ha ko e tau mokefu. Kua lali foki e faahi gahua ke fai tauteaga ke he lekua nei ke he tau mokefu mo e tau fakaholoaga pamu ha lautolu. Ka e lali foki a lautolu ke fakaako atu ai ke he tau tagata, ke he tau puhala ke uta kehe aki e tau moko kelea nei. Tumau agaia e matagahua pamu ha mautolu ke he tau loto kaina, pehē ni mo e tau palau, tau vao he tau tagata, ka e fakatali a mautolu ka hea mai, ko e ne mautolu ke naga ne manako ke lagomatai a mautolu ke pamu e tau ha lautolu a tau kaina po ke tau vao, ha i ai foki e totogi, ko e 22 tālā mo e 50 sene, maeke fānau ke o atu ke pamu haau a tau akau, ka kua mailoga foki e mautolu ke he magaaho nei, nākai mitaki lahi ka pamu oti e kaina, ha ko e neke mamate foki e tau moko mitaki. Ti ko e o atu ni a mautolu ke pamu fakahako ni ke he tau akau, ne kua lauia ke he moko uli nei, ka ai o mautolu ke pamu oti e kaina ke tuga ni ka fakamua ni ke mamate e tau moko mitaki ni ke ne lagomatai ke fagai e tau fiti, po ke tamate e tau moko kelea nei. Ka e fai kumikumiaga foki ni a mautolu ai mogonei e faahi gahua, ke he taha biological control, ke ta mai ke lagomatai aki a tautolu ke he mokefu mo e mealybug. Kua kitia lahi ai foki e lekua nei, kua pikitia ai foki e tau akau ke he tau uhi. Ha i ai e uhi ha tautolu e nature's protection ha lautolu, tuga e uhi, tuga e uha. He uha katoa, hane fai galo fakahaga e tama moko e ke he tau uhi. Ha kua lagomatai he uha, ti lagomatai foki ni e lautolu e tau akau ke tamate e tau akau nei. Ti nākai ha i ai he uhi e ai fai puhala ke lagomatai aki a lautolu. Ti nae ne fuluola ke he mogonei, kua kitia ni kua tō e uha, ha kua tuputupu laukulini mitaki e falu akau he uhi mo e lahi e lagomatai he uha ka e kitia e mautolu ke he magaaho nei. Hane fai lali e faahi gahua puipui moko ke tukutuku hifo e tau moko kelea ke he motu, ka e pehē a lautolu uho aki kaeke kua lali foki e tau tagata ke lagomatai atu foki. Kua ofo ai falu a tau tagata futi ika ke he okioki faahi tapu kua mole atu, ha kua kitia falu a tau valavala vakatoga ke he uluulu i motu, pihia foki ke he hala tahi i Liku. Kua tuahā ko e tau valavala nei ne kua pē hake ke he uluulu mai he taha toga futi ika ne kua lauia ke he tau peau tolotua ke he tau motu kehe. Ko e taha vala ne kua pē hake ke he faahi matau he hala tahi i Liku, ne fina atu ai ke he faahi ki Hakupu, ne hoko atu ai e faahi futi ika mo e kitia ko e tau vala vakatoga fuafua kua molea e 8 mahina he tafea viko i moana, mo e kua pē mai ke he motu, he tau magaaho kua mole ne kua loka lahi ai e tau tahi. Ko e tau hatakiaga mai he faahi futi ika ke he magaaho nei ke lata mo e tau tagata futi ika ke he motu, kaeke ke o atu ai ki tofia, ke kitekite fakamakutu, neke ha i ai e tau koloa pehē nei ne tafea viko i moana. Ko e tau koloa pehē nei, maeke ai ke malona ai e tau poti, mo e lauia ai foki e tau tagata ka o atu ai ki moana, kaeke kua feoka ai mo e tau valavala koloa pehē nei. Ko e aho Faiumu kua mole atu ne kau fakalataha e 15 e atu motu Pasifika, ke lata mo e aho 350.org Pacific Warrior Day of Action. Kua igatia e tau matakau 350 he tau atu motu mo e taute e tau fakaholoaga, ke lata mo e mailogaaga ke he tau hikihikiaga he matagi, mo e manako ke tutū kau fakalataha e tau motu ikiiki, ha ko lautolu ne kua lauia ai ke he tau hikihikiaga he matagi. Ne kau fakalataha foki a Niue ke lata mo e fakaholoaga nei, kamata mo e fakaholoaga ke he matakavi ko Hikulagi Sculpture Park, mo e tō ai e taha ka tene fakamanaia, to o atu ai ke he falu tau matakavi he motu, mo e poki ai e tau koli. Ko e tau koli fakatātā ke fakakite ai e loto toa he tau tagata Pasifika, ke totoko atu ai ke he hikihikiaga he matagi. Ko e fakaholoaga nei he atu Pasifika ne kua manako foki ke fakamalolō e tau leo he tau tagata he atu Pasifika, mai he tau motu ikiiki ha ko lautolu ne kua lauia lahi, ha ko e tau hikihikiaga he matagi. Ko e matagahua ke ole atu foki ke he tau motu lalahi, ke aua neke fakafano noa ni e tau tupe lagomatai, ka e lali ke tukutuku hifo e tau mao kona ne kua fakatoka atu e lautolu ke he pulagi. Ko e tau motu ne kua kau fakalataha ke he fakaholoaga nei, ko Fisi, Samoa, Amelika Samoa, Toga, Atu Solomona, Vanuatu, Tokelau, Niue, Atu Luga, Federated States of Micronesia, Marshall Islands, Palau, Nauru, Tuvalu, mo Kiribati. Ko e faahi tapu ke tolu aki he tau feua kilikiki ke he Faiumu, ne kua fetoko ai e tau matakau mai he Pool A. Ko e vela paka e matalaā mo e tau uha ganagana ke he falu magaaho he motu. Ka e matutaki atu ni e tau feua kilikiki mo e kitia e makaka he tau matakau ne kua pelē ke he aho. Kua feoaki e tau malolō ha Liku mo Hakupu ke he malē i Lakepa. Tā mua e matakau ha Hakupu, 343 e ola, 25 e tagata tā. Tā e matakau ha Liku mo e lali ke tutuli ai e ola, ka e 153 ni ne kua moua, toko 21 e tagata tā. Ko e feua ha Lakepa mo Tamakautoga ne fakahoko ai ki Vaiea, ne kua kitia e makaka he tau kau ne ua. Tā mua a Lakepa, moua ai 254 e ola, toko 25 e tagata pelē. Ko e matakau ha Tamakautoga ne tutuli e ola, 16 e tagata ne tā kua mamate, tokoua ke he malē mo e tokofitu agaia ne toe, moua e lautolu 258 e ola, kautū he matakau ha Tamakautoga. Ka ko e matakau ha Alofi, mai ai a lautolu. Ke he magaaho nei ke he tau tā ke he Pool A, ko e taki ua e mua ha Hakupu mo Tamakautoga. Pihia e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e afiafi nei. Amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Lotu. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu ke feleveia.